جی ناظرین، السلام علیکم۔ شاہ وقت خیال ہے بلوچی گپ شپ چینل ءَ اولی شما یک ویڈیو جوڑیں تو کا دفعہ دار یا ایس ایچ او تی پرچا درج نخاں، ترا چے قانونی تحفظ حاصل ہے۔ سنگتاں آ ویڈیو دیتو اور آہاں سنگتاں باز اپریشیٹ تو پسند آت کو۔ سنگتاں گوشت یار تو ہمیں رضا ویڈیو آ سنگتاں دینا کھاں تاکہ علم نے ما اضافہ بھی، قانون ءِ مر بلاں جانکاری حاصل بی۔ ہمیں رضا ہی سنگتی ریاض بزدار نامیں، آہی ءَ ترسا سوال کتو کہ یار ما ہمیں رضا کوہ ءَ روگ باں، وتی موٹر سائیکل چکا یا وتی گاڑی چکا، منا وتی کاغذ وغیرہ ہر شے گون اوں، منا بی ایم پی کئے روکی، ایس ایچ او روکی یا پولیس کئے روکی، ہر گیں کسے ہر گیں دیا، ٹھیک ہے، اور منا ناجائزی کا تنگ کھاں۔ اور ہمے دوران ما مڑاں کفاں، ڈچے بی۔ پہلا گال وریش ہے کہ قانون ءِ عزت کنگ ہر شہری چکا فرض ہے۔ پولیس والا نیت، عزت کنگ مئے چکا فرض ہے۔ پولیس والا مئے محافظ ہوں، پولیس والا مئے جان اور مال ءِ تحفظ دگہ آہانی ذمہ واری ہیں۔ آہانی دمیرا ذمہ واری ہیں ہر شہری ءِ عزت کنگ، ٹھیک ہے۔ ناجائزی کا کوئی تنگ چی کنگی نے تو بالکل شہری ءِ ہمیں رضا حقوق ہوں اور بالکل حق چین جوڑی کوئی بھی ایس ایچ او ہے کاں، کوئی بھی شہری یا تنگ کاں۔ مزین شہران نے ما پولیس بھی یا درے ملکاں تو گند ہے کہ سے ہم پولیس والا کسی شہری یا روکوں، آئی ڈاکومنٹاں چیک کنوں، شوکاں پدا چیک کنگا پدا آنی شہری ءِ شکریہ ادا کنوں کہ تو مار گو تعاون کتو، ما تئی 5 منٹ کہ گفت یا 10 منٹ تئی قیمتی کہ گفت ہیں، لہذا ما تئی شکریہ ادا کنوں، مار نے کلیئر بیتو، تو بالکل شوست بے، ما معذرت کنوں تئی ٹائم ضائع کتیں۔ شہری تریاں خوش بی، الٹا آئی نے ما تریاں یہ شکریہ ادا کناں کہ مہربانی، مائند ذمہ واری ہو کہ ما وتی حق ادا کتو تاکہ تو کلیئر بیت گئے، تئی ڈیوٹی ہو اور تو وتی ڈیوٹی پورا کتو۔ پاکستان نے ما کھمنے رضا تیرا سے ہیں۔ اختیارات برطانیہ نے ما دمیرا زروں چو پاکستان نے ما ہما انگریز ہے قانون ہے۔ مئے کرا پولیس والا کستیں، آئی ہمیخر اختیاروں، آئی تو سوچے چن کریں۔ دفعہ 54 کستیں، سی آر پی سی ہے، کوڈ آف کرمنل پروسیجر ہے، تو دفعہ 154 کا مئے قانون ہے کتاب ہے۔ آئی نے ما پولیس اختیارات، بے بہا اختیارات دات گاروں۔ آئی نے ما ہی اختیار ہے تے اے دستیں۔ پولیس ءَ معمولی دے شک بی نا کہ اے آدمی مشکوک ہیں یا منا شک گزرتو بھئی اے آدمی چکا منا شک ہیں کہ اندیا دھماکہ کنگا روک ہیں یا منا اے آدمی چکا شک گزرتو کہ کوئی واردات کتاو منا آگے، ٹھیک ہے، شک بنیاد چکا داں ترا پابند کاں، پرچہ کٹی تو وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ تو اختیارات ہمیخروں تھی اور مخر کے اختیاروں تھی، مخر ڈا ترتگا خرچگا پابندی دستوں۔ تو غلط انٹری ءَ چی کتن کھنے، تو پنجی ءَ چی گفتن کھنے، تو ناجائزی کا کسی شہری ءَ تنگ چی کتن کھنے۔ اگر تو اے صورتاں تنگ کھنے، ناجائزی کا پابند کھنے، آئی ءَ مطلب آزادی کا روگے، آئی ءَ زندہ کوٹھوے نیما بند کھنے کے لئے، قید کھنے، آزادی ختم کھنے کے لئے، ناجائزیں پرچے نیما ملوث کھنے کے لئے، لہذا یعنی کہ تو قانون ءِ غلطیں استعمال کتو، وتی اختیارات شے ودیگا استعمال کتہ، ٹھیک ہے، آئی خلاف کاروائی بی، آئی خلاف کاروائی، پولیس والا خلاف کاروائی بی۔ سیکشن دفعہ 155، 156، 155 سی، 156، 157، پولیس آرڈر 2000 یا پولیس آرڈر 2002 ہیں، آئی نیما موجود ہیں۔ میرزا پولیس رولز نیما موجود ہیں، آئی خلاف کاروائی، ٹھیک ہے، عدالت آئی خلاف کاروائی بی۔ پنجی ءَ گفت ہے اینٹی کرپشن کورٹ ءَ، چونکہ سرکاری ملازم ہے، اینٹی کرپشن کورٹ نے ما آئی خلاف پرچہ درج بی۔ ہمیں دفعاتانی تحت آئی خلاف کاروائی بی اور آئی سزا 5 سال آئی ہے۔ شل ءِ لفظ استعمال ہے، شل مئے گرا شل کہ استعمال کناں، he shall be punished۔ مئے گرا کہ شل ءِ لفظ استعمال بی، آئی مطلب ہے کہ آ الگی نہ، آئی گنجائش چی نہیں، آ 5 سال واسطے سزا بی بی۔ اور نوکری ءَ شد کشوں کنوں تھی، ڈسمس بی، پدا آ کوئی سرکاری ادارہ نیما نوکری چی کت نہ کھاں، ٹھیک ہے۔ اور تو بس سوچی سرکاری افسرے، آئی تنخواہ پولیس والا ہے، چکھر بی زیادہ زیادہ 50 ہزار، 60 ہزار، لاکھ تک کا تنخواہ گرگ بی۔ آئی خلاف ہیچ درخواست برو، ہی آدمی ناجائزی کا تنگ کھاں اور دو گواہ موجود ہوں، گندوں تھی کہ یار شہری تنگ کنگے ہیں، ایکو ترا تنگ کنگے نا، پورے مخلوق کا تنگ کنگے بی۔ ایک درخواست ہے، دو درخواست، سہ درخواست۔ داتا روگیں سجی پکڑنے وا افسراں یفتی چھتاں وا ایشی خلافا کاروائی کنو، فتی آفیسر آئی جگا لائن حاضر کنو تھی، تنخواہ چندوں تھی، معطل کنو تھی، آگو پرچہ درج بوتی، ٹھیک ہے، آگو سزا بھی۔ آئیے تنخواہ تمیش ہے کہ رو فتی چکاں چے ورائنی۔ من تو تستو من تی دکانے اندی کارے کنگوں، کوئی اندیا چی پنجی مناگے، میں تنخواہ چی بند بیگنے؟ یا ما کوئی پیشی یا کرو گوں، میں چلو آمدنی دے مارا زمنگ، اے خورے تا آمدنی دے بند بیگے۔ ایشی خور باز پھڈا نے ما کفگے اور اخر کو ملازم خور قید نے مرے، اخر کوئی کس چی قید نے مرے۔ تئی ڈیوٹی ہیں، عام شہری ڈیوٹی ہیں کہ آں پولیس ہے عزت کاں، قانون ہے عزت کاں۔ پولیس ہے ذمہ داری ہیں کہ عام شہری عزت کاں، ناجائز تنگ مختی۔ ٹھیک ہے۔ ترا مڑے گئے کوئی ضرورت چی نستے۔ ترا پنجی لوٹ سکوں تھی، پنجی تے گراستیں تے دے، نہ تو کش میں چینے، ترا پابند کان لازے، پدا کلی دا، سفارشی جگہ کلی دا۔ ترا کلی تے دا، تو سارا وقت دا ترا داری چینا۔ تو شودا کشی درکافت گئے پدا عدالت استیں، دا گز دا میدان موجود ہیں۔ تی درخواست دے، اکلا کاروائی کان۔ تو کو دا مڑے پیا ایکو تو دا چی نستے۔ تو قانون افتی دست نے ما گرے۔ ٹھیک ہے، تو انچکا حملہ کنے، الٹا تئی خلاف پرچہ بھی، الٹا پولیس تئی خلاف جنو ترا، کاروائی تئی دنبا بھی۔ ات پولیس دا آخر افتی محکمہ دفاع دکاں۔ ٹھیک ہے، پولیس چی بڑا نے کان بے عزت بھی، پولیس چی بڑا نے کان یہ آفیسر پنجیا گروں۔ ٹھیک ہے نا، کلیں پولیس والا کرپٹ چینو، ملک نے ما جوائیں پولیس والا دستوں۔ لہذا ترا قانونی تحفظ حاصل ہیں، شودا شی جان جوڑیں تے پدا میدان موجود ہیں۔ عدالت ایشی خلاف کاروائی بھی 155، 156، 157 تحت، منگین دا پولیس والا جزری تو ہی درخواست دے، چیئرمین شامر ترا گولا نہ مارو بھی۔ میرا زا میں گرا بی ایم پی کائی مثال کافتگاروں۔ ہاں، میرا زا جھانک تنگ تو منی نام کسی کا چین گرا۔ پدا تو کل کانی خلاف کاروائی بیتگوں، آنے ہاں شوکاں پدا مساں مساں فتی نوکری بچائیں تو، ٹھیک ہے نا؟ لہذا میرا زا کائی ایس ایچ او جیلاں شتگوں، کائی تحصیلدار سزا بیتگوں پنجیاں گرانا۔ یہ ملک نے ما قانون استن صحیح، نیستن صحیح۔ آ وخت مڑ رگڑ نے مات کو مڑا پھڑک گا چی نیلی، مڑ دیکھتے بچت گئے تو میں بچت گئے۔ ریاض بزدار صاحب سوال ہے جواب مشین تے گئے مشین دات ہوں، پولیس آ مڑے گئے کوئی ضرورت چی نیستیں، پولیس خلاف باقاعدہ کا کاروائی بھی، پولیس آرڈر 2002 تحتا، 2000 تحتا، 155، 156، 157 دفعات موجود ہوں۔ تھو شام پڑ گر باقاعدہ کا 5 سال سزا ہے نہیں اور آئیں خلاف پرچہ درج بھی اور آ نوکری آ ڈسمس بھی سر جی، آں ڈسمس بھی تو پدا آئیں تھر کوئی اندر نوکری آ کس چین نہ دا، کوئی سرکاری نوکری چین ملی تھی، شید وتیں سزا ڈا تھی چے بھی پولیس ہے۔ آں کہ یہ آدمی یہ ناجائزی کا تنگ کا، ناجائز انٹری ہے کھاتی، ناجائزی کا قید کھاتی، ناجائزی کا تشدد کھاتی، آئیں عزت بے حرمتی کا، بالکل آئیں خلاف سزا موجود ہیں، ایس ایچ او خلاف اور باقاعدہ آئیں خلاف پرچہ بھی۔ محبتانی شکریہ، شریں ویڈیو ڈات کوش شیئر کنے، لائک کنے اور سبسکرائب کنے چینل۔ بہت بہت شکریہ۔